Stonchux chika va'a ntisaa ntitu kue nivi, kue na ka'an sa'an Ñuu Savi. Ntisaa kue na, ñani kue, kua'a kue, xito kue, xixi kue. Ntisaa ntitu kue ntitsi kue na kunkuu kunchee tono ña tu'un lu kuntakani tono kivi vichi, kuni yu ntakani lu iin tu'un tono ña kii ni kitsi tata Jesús, ta yee 2000 vi'i ka kuiya nuu ñuu cha iyo. Cha ni kaku ya tono iin chaa, cha ntsa'nu ya, ntsio ya, te mee ya kuu Stonchux. Cha kancha nuu tu'un ya ña ntsanducha ya. Cha ño'o kuu tu'un lu kuni ntakani tono tsini kivi vichi na yo'o, tono kivi yo'o ña kii ni kitsi ya ra. Ta kii ña ni ntsanducha ya, cha ntsio iin chaa cha nani ña Juan Bautista, tono Juan el Bautista, saan nani ra, saan kancha tu'un yo'o. Cha yo'o kuu cha ña ni kitsaa skuanducha nivi, cha naka'vi ña tono lulu sa'an ko, cha sa'an mee ko tono ña sa'a ra tokua tono na kutuni ino nixi ni kuu tono kii ntsanducha ya. Cha tokua ni kitsaa ntakani tu'un yo'o tsa ña, cha Juan Bautista yo'o ra, tsa saan skuanducha ra nivi, ña kuu yu'u yucha Jordán. Saan ni kitsaa cha Juan yo'o skuanducha ra ña, nuu ni ya'a kii ra ni kitsaa tata Jesús tono ña kuanducha ya. Cha te cha Juan Bautista ra tsa saan ka'an ra tsa'a mee tata Jesús. Tsa saan ka'an ya tono tsa'a tata Jesús, cha tsa ña kua ni kitsaa tata Jesús iin kii. Cha naka'vi tu'un lu yo'o, tono sa'an lu mee ko sa'a ra na kutuni ino nixi ka'in. Naka'vi ya nuu tutu cha Mateo, ña kuu capítulo 3. Na kitsaa ka'vi ña kuu kua 13 yo'o ra na tsaa yu ncha ña kua 17. Tono kacho kuu versículo 13 yo'o ncha versículo 17. Yo'o kuu ña kanchai nuu tutu cha Mateo, ña kuu capítulo 3. Ña yo'o naka'vi ña. Mateo capítulo 3, versículo 13 al 17. Yo'o naka'vi ña sa'an lu mee ko. Kachi ña nuu ña. Ntsaa tata Jesús. Ni kee ya tono ñuu Galilea ra ntsaa ya yu'u yucha Jordán ka, nuu inkaa cha Juan yo'o, tokua na skuanducha ña cha Juan yo'o. Cha te cha Juan yo'o ra ni kuni ra kasi ra ichi, cha ni kachi ra sua: Mee tsiniñu'u ña kuanducha sa'a meu, cha te meu ra vatsu nuu mee, ni kachi cha Juan yo'o. Cha kua 15 yo'o kachi ña, ni kachi tata Jesús saan. Kua'a ichi na sa'a ña sua, vari va'a ka kuu ña kantsitsa ko sa'a ña ntisaa ña va'a, ni kachi tata Jesús. Cha yo'o ra ni kachi cha Juan yo'o saan, saa ni va'a ni. Cha ni ya'a ña ntsanducha tata Jesús, ara ni kee ya nuu chakuii ka. Cha yo'o ni nuna antivi. Cha ntsini ya Espíritu Stonchux nuu tono iin paloma ni kitsia ntsioi sata ya. Cha yo'o ni chaku iin ndusu nuu antivi ña ni kachi saan: Su yo'o kuu se'e, su kuu ini yu, su sa'a ña va'a nuu, ni kachi ya. Ño'o kuu tu'un ña ka'in sa'an mee ko. Cha naka'vi tuku ña tu'un sa'an chila. Cha ta ntisaa tu kue ntitsi tono kue na kumi kue Biblia, kumi kue ni tutu Stonchux, cha nta tuku kue ni ara ka'vi kue ni ña, tono Mateo capítulo 3, versículo 13 al 17. Naka'vi ña sa'an chila. Cha ara tokua kuntaa tuku ini kue ni nacho. A yee nuu vasu ntasa'a tuku ña xoo lu ka'an yu sa'an ko ra, yee nuu kumani tuku xoo lu nacho, cha te Stonchux na chinchee ta'an yo ni ña tono nuu ki'in ta'an, cha kuntaa ino ra kuu chinchee ta'an, to ño'o kuu iin ña va'a nuu Stonchux. Cha tsa ña kua tono ña kachi tu'un yo'o sa ña naka'vi ña sa'an chila. Kachi: Entonces Jesús llegó de Galilea al Jordán, a donde estaba Juan, para ser bautizado por él. Pero Juan trató de impedirlo, diciendo: "Yo necesito ser bautizado por ti, ¿y tú vienes a mí?". Y respondiendo Jesús les dijo: "Permítemelo ahora, porque es conveniente que cumplamos así toda justicia". Entonces Juan se lo permitió. Después de ser bautizado, Jesús salió del agua inmediatamente, y he aquí, los cielos se abrieron, y él vio al Espíritu de Dios que descendía como una paloma y venía sobre él. Y he aquí, se oyó una voz de los cielos que decía: "Este es mi Hijo amado en quien me he complacido". So aka i sachila. Cha tono ña me tata Jesús ku stonchux. Cha me ya nikitsi tono ña taki nikitsi ya nu ñuu ncheyo. Me ya ku stonchux espíritu. Cha ntsio ña'a ña nani María. Cha ña'a ra ta tiempo sa ra ntsikui ña iin ña'a yakuni cha, iin ña'a mitu'un, iin ña'a tono sachila ra kacho virgen kacho. Virgen kaku kue iin na yakuni cha. Cha ña'a kaku ña nikatsi stonchux. Cha ni ni stonchux espíritu ku ya. Cha ntii ya ña'a ka ra nuu titsi lu ña'a ka ntuu ya iki kuñu. Cha ntsa'nu ya nikaku ya. Cha ra ntsa'nu ya ntsio ya nu ñuu ncheyo. Cha te me ya ku stonchux. Cha nuu ntsinu ya 30 kuia. Cha ika ra ntsa'a ya nuu cha Juan Bautista yo. Cha cha Juan Bautista yo ku cha skuanducha tata Jesús. Sa kancha i nuu tu'un ña nika'vo michu'ni. Cha ña ku nakutuni no nchitsa Juan ntsanducha ya. Kue yo ra stako ya iin tu'un ña me kue yo kue nivi kue na kuntsa'nu, kue na ntsa'nu yo. Cha ta nikitsa iin kii ntsa nine'e ko ña kutuni no. Ntsino nchuku ña va'a tsi nchuku ña va'a. Cha ntachavi ino. Sa ra kuanducha tono ntsaki me ya koi. Vari me ya ku stonchux. Cha me ya ku pa ko, me ya ku stonchux ko cha me ya ntsaki nixi koi. Cha sa ku ña kutuni no. Choro te me ya ra kue ku ya. Koni tsiku ya ko kuachi nisa'a ya vari stonchux ku ya. Ña sa kua ntsiniñu sa'a ya ña. Tono sa ña me ya ku pa cha kaki ya nixi sa'a kue yo ña ko se'e ya. Cha me ya ra ko ntuta'a ya. O tatu na kunta'ino tu'un yo ra kue ntuta'a ya iin tu'un nika'a ya. Cha sa ña vari tsini kantitsa ña. Cha te sa ña kue kuni ya ña ntane'e ko tundo'o tono ma kunta'ino tsa ña kua me ya ra sa'a ya ntsanducha ya. Ña ku iin kua sa'a ya. Cha inka kua ku tu ña nuni ya ntsanducha ya. Cha ika ra nikitsa ya nisatu'va ya kue cha, 12 kue cha satu'va ya. Tono kaka ntakani tu'un ya. Cha sa ntsika tu'un ya. Cha sa tiempo vichi ra sa ni stonchux ra sachun ya satu'va ya kue cha ntakani tu'un ya. Tokua kaka tu'un ya yo tsayu mancha nu ni ka nu tsiniñu kuni so'o na tu'un yo. Cha tono kancha tuku tu'un yo ña. Ta kii satu'va ya kue cha ka ra nikachi ya tsi kue cha ka sa. Ma nke ki ko yu kun ko yu kunte ko yu iin nu yo ra. Yo ra kun kitsi nche espíritu vi ntatu ntaki ko yu. Sa ra sa na ku kun ko yu nikachi stonchux. Tsi me tata Jesús tsi kue cha ka. Cha nuni kua nu'u ya nu trono ya. Cha ika ra ninto kue cha ka ntetu tu kue cha ka cha nikitsi nche stonchux sata kue cha ka. Cha ika ntaki kue cha ka nche stonchux. Cha ra ika nikitsa kue cha ka ka'a ra inka kue sa'a. Vari kue cha ka ra ntsika'a kue ra sa'a hebreo. Cha nu nikitsi nche stonchux sata kue ra ra ika ra nikitsa kue ra ka'a ra sa'a kue ña inka ñuu, sa'a ña kue ka'a kue ra. Cha te nche me stonchux. Sa ra sa na ni ku me stonchux ntsa'a nche ka tokua ku ka'a kue ra inka sa'a. Cha nantaka to nchitsa ku ña ntsa'a stonchux ña ka'a iin iin kue cha satu'va ya ka inka sa'a. Tsa'a ña ña kuni ya ña tsa tu'un ya nu kue nivi ta sa'a ta sa'a ka'a na. Cha ta tsavi stonchux tono vichi tiempo vichi ra sa'a me ko cha tsa kancha i ye tsa ye kumi, kumi ña tono libro yo ña ku Mateo, Marcos, Lucas, Juan, tsa kancha i sa'a ko. Cha kuu kuchaso'o toko ña tono yee in kue audio ña kuu kuchaso'o toko ña. Cha ña ña ka kuu ña kusii ini yu tono ña yee kua'a tuku ta'an na kacho ra kuntaa inio ña va'a kuntaa ini toko chi sa chila cha yee tuku kue kua'a tuku kue na tsa'nu lu ra kumani ña kuntaa ini tuku na, na kacho. Cha tono ñoo ra ña kusii ini mee tono ntakani xoo tu'un yo tatsavi Sto'o Nchuxi tono mee ya kuu ya tsa nchee, mee ya kuu ya tsa kutuni inio. Tsa'a ya tono ntii ini na kacho vari tatu koo ya ra koo ni ña kuu sa'a toko na kacho vari yoo ra koo ña koo tatu na kachi Sto'o Nchuxi ña kua'a ya. Cha tatsavi ya tono tsa'a ya ña kii lu yo kuntu tono ntakani xoo tu'un lu yo nuu ntisaa ntitu kue ntisi kue na ñuu kue na kuu kuchaso'o tono tu'un Sto'o Nchuxi na kacho. Cha tsa'a ña kua tono ña sa ntsika sa ña ntsa'a ya tu'un ka, ntsa'a ya tu'un ka'an kue ra. Kue cha ka ra ntsika kue ra mitu'un tu'un tee nuu tsa'a Sto'o Nchuxi nchee ya ra ntaka kue cha ka inka sa'an ña kue ka'an kue ra. Tono ña kachi yu tono kii kuu mee ko ñoo na kacho ra, ña nuu ntoyo mee ko ra kutuni ini ntisaa kuu ko ini nuu ntoyo ko ka'an sa'an ñuu savi. Cha kua'a tuku inka tuku tono kacho na ko chi skuia cha sa sama ka xoo lu ka'an na kuu toko chi ña ntisnuu na kachi toko yee ka tuku inka tuku ka'an tuku inka na sa'an lu ra sa sama ka tuku ña na ka'an toko, sa kue ta kue na ka'an toko, ña kue na ka'an toko inka ka sa'an lu ña kue kutuni ini toko na kacho. Cha ra tatu Sto'o Nchuxi kuu ya kuni tono kuu sa'a ya kua'a ya kuntaa ini kue na ka'an sa'an ka. Cha vichi ra kuntsaa Sto'o Nchuxi, kuntsaa tu'un Sto'o Nchuxi nuu kue na chi sa'an mee na. Cha saan ni kii kuu tuku mee ko tono ntsaa ni kitsaa Sto'o Nchuxi yo, tu'un Sto'o Nchuxi sa'an mee ko. Cha yo'o kuu ña ntakani xoo lu sa'an yo. Cha ña tono kachi tu'un yo ni ka'vu ña tono ni kee tata Jesús ñuu Galilea kua'an ya, ntsaa ya yu'u yucha Jordán ka. Cha ntsaa ya nuu skuantucha cha Juan ka. Cha ñoo kuu tu'un kuni yu kachi yu'a, suu xina ñu'u tata Jesús ni tsantucha cha sana ni kitsa kuantucha kue nivi. Cha Juan Bautista ra sa saan skuantucha ra kua'a na'a nivi. Saan sana ntsaa mee tata Jesús. Cha ña tsa'a ña kua tono kachi cha Juan yo tsa'a ña kua: Nixi kuu ña vatsi ni nuu skuantucha ni, cha mee ni tsiniñu'u skuantucha yu, ni kachi cha Juan ka. Cha kachi tata Jesús: Va'a ka kua na kantsitsa ko sa'a ña va'a, ntii ña va'a. Cha takua na kuu-i, ni kachi tata Jesús. Cha tsa'a ña kua ntsaa cha Juan yo ra ni kantsitsa cha Juan yo, skuantucha cha Juan yo mee tata Jesús. Cha ntsantucha ya cha kachi tu'un yo nuu ni kee ya nuu chakui ka ra ntsini ya ni nuna antivi. Cha ikan nuu ta kaa in paloma kaa ña nuu kuu Espíritu Santo Sto'o Nchuxi nuu sata mee ya. Cha ra ikan ra ni nchaku in ntusu nuu antivi, kachi tu'un yo. Yo'o ra na kutuni noo tono kua'a kue nivi ra ka'an na saan ña uni Sto'o Nchuxi kuu vari inka se'e nuu chakui ka tsantucha ya. Cha ka ra ni kitsi in tono kaa in paloma kaa Espíritu Sto'o Nchuxi ni kitsi. Cha ntusu a chi nchaku ncha nuu antivi nchaku ntusu mee paa kuntsa'nu kachi kue sava na. Cha tono ña ntaa kua tono ta kue kutuni noo tu'un yo ra kuu tono tu'un ña mee ko tsi xini lu mee ko tsi tono ntakani na ra tono tu'un saan kai. Cha te saan kua tono ña kuni ntakani tsi ni kii vichi ra mee tata Jesús kuu Sto'o Nchuxi vari yee kua'a ka nuu ka'vo ña chinchee tono ña ni ka'vo yo ra yee kua'a ka nuu ka'vo tava na chinchii yo kutuni noo tu'un ka'vo yo. Vari suu in yo ni ra kuntaa inio, ntia yee kua'a ka nuu ka'vo. Vari tono ña kachi kua tono ntaa kua'a ta'an kuu ka'vi tuku. Cha te saan kua kue skua'a toko ña ka'vi ko yo. Vari in kuu ña ka'vi ko. Cha inka kuu ña skua'a ña ka'vo. Ña vasu ta in ta in tu'un vii ra skua'a ko ña. Mancha sa'an ko na kacho ra yee nuu ra tsiniñu'u sani nta skua'a toko sana kuu ka'an toko na kacho, tono ka'an tono ña tsiniñu'u koi na kacho, cha tsa'a ña kua tono ña na kutuni tu'un yo na kacho. Cha ña kuu kachi yu tono tsi ni kii vichi na kacho ña tono suu ña suu uni Sto'o Nchuxi kuu, mitu'un mee tata Jesús kuu Sto'o Nchuxi ya kuntsa'nu. Mee ya kuu Sto'o Nchuxi Espíritu ra tono kuachi ntakani ya. Mee ya ra ni katsi ya in ña'a ña kuu María ka. Cha ni ntivi ya titsi ña Espíritu. Cha ra ikan ntuu ya in nene lu ra ni kaku ya. Cha ña ntsa'nu ya ncha 30 kuiya ya sana ntsantucha ya. Cha yo'o ntsaki mee ya in kuaa nixi kuu ña tsiniñu'u kuantucha ko. Yo'o ra kue ni kachi cha Juan yo: A mee ni ra ntachavi ini ni, kuantucha ni. Koo ntu ta'an cha Juan yo ka'an ra tu'un ka saan nuu mee tata Jesús vari suu nivi kuachi ni tsikuu tata Jesús. Te nuu ntisaa ntitu kue nivi kue na tsi skuantucha cha Juan ka ra tsika'an ra na ntachavi na, ntinuu ntaa ini na ntachavi ini na ka ra, na kuantucha na vari sa ni kuyachi ña ntaka'an ya Sto'o Nchuxi chun nuu ko, kachi cha Juan ka ra. Cha kuaꞌa tuku nivi ra ni kitsi na kuenta chaꞌvi ntinuu ini na ra ni kitsi na, cha sani cha Juan ka ra ntsitsaꞌa ni kaꞌan tuku ra tuꞌun yo, tono saan ntakani tuku in tuꞌun lu yo, inka ii ña tatu ntuku kue ña tono nu ña kue, nu ntivi kue tuꞌun lu yo na kacho. Cha ña, saa ña kua tono, ña mee ko ra, ntu taꞌan ntachaꞌvi ino, ntachaꞌvi ino, nchi kua ntachaꞌvi ino na cho, ma ncha saa tono, in ña kutuni ino, ña yee in ña vaꞌa sa nu stonchu sa na ntasa nu ya. Cha ra tu na koo tuku tono ni xini kuni na kacho, nkantsitsa ko tuꞌun yo chi sani ma ntatsaa tuku nu ya, ntuu tuku seꞌe ya ma ntakiꞌin ya yo. Chi ña ku in tuntoꞌo yee nu ñayivi yo na kacho. Cha saa ña kua tono mee ra kusini yu ntakani tuꞌun yo, tsini kivi chi cha na kutuni ino tono tuꞌun lu yo na kacho, tono ña, sava kue nivi yo ra kachi na ña, ña nu chikuii inka seꞌe ya. Cha nuu espíritu ka tono in paloma, cha pa ku ya kaꞌan ncha nu antivi, cha saa ña ku ña uni stonchu ku kai na. Cha ña susavi tono, takua na kuntaa ino tuꞌun yo ra, na kutuni ino ña mee stonchu ya kuntsaꞌnu ku ya, ntuu ya in, ña, tono ntasaꞌa ya mee ya in sulu sa na ni kitsi ya nu ñuꞌu ncheꞌe yo, skaku niꞌnu ya yo, cha ntsaꞌnu ya ntsio ya ni ntoo kue ña vaꞌa saꞌa ya nu ñuꞌu ncheꞌe yo ra kanchai nu tuꞌun yo takua kuntaa ino. Cha mee ya ku stonchuxi ya kuntsaꞌnu, mee ya ku stonchuxi, mituꞌun ya ku, koo uvi ya koo uni ya ku. Cha mee ya, cha saa ña ku ña, tono in chancha ra ntakitaꞌan tsi in cha ku pastor, saa ra kachi ra mee ra tsinu ini yu ña mituꞌun ña Tata Jesús ku stonchu kachi yu ra, kachi ra ña inka ku in ña stivi ku luva ri, ña susavi ra, cha ni kaꞌan ra mi nu kaꞌvo yo, mi nu ni kaꞌvi yo, ni kaꞌan ra kai ra yoꞌo, ntsika seꞌe ntsanducha ya ra yoꞌo, ni kitsi in paloma, tono in paloma, cha yoꞌo ni chaku ña ntusu kaꞌan pa ncha nu antivi ra. Cha tono ña kuntaa ini yu ra, tono kuntaa ini to ntiꞌi ni kue yee kuaꞌa nu kaꞌvo ra kuntaa ino tuꞌun yo. Cha kachi yu tono ña, ni kachi yu tsi ra saa ña, tono xini mee ni, tono tsi nchee mee ni, tsi xini mee ni, tono ntisa ntituka kue yo kue na ko nivi kue nu ñuꞌu ncheꞌe yo ra, nta saan vi, saan ni ku nu tsinu xini lo ko ntakani ino, saan ni vi ku nu kuntaa ino. Choro te tatu na kuntaa ino ña mee stonchuxi ña, ya kuntsaꞌnu ku ya inka tsanducha ka. Cha inka ya tsanducha ya ika ra, ini inka ya ika ra, ku saꞌa ya ña nuu espíritu ya tono in paloma takua kuni kue na, ku saꞌa ya ña ku chaku ntusu ya ncha nu antivi ncha vari stonchuxi ya kuntsaꞌnu ku ya, stonchuxi ya kaꞌan tsaꞌa yo ra, su stonchuxi ya ku saꞌa xoo ñaꞌvi. Tatu mee ya ku ya saꞌa ntituꞌu kue ña nchee yo, antivi yo, ñuꞌu ncheꞌe yo, ntituka kua yee nu ñuꞌu ncheꞌe yo ra mee ya sai. Cha nunku saꞌa ya ña ku chaku, nunku saꞌa ya nuu in paloma tono in espíritu, tono ña ku chaku ntusu ya, mee ya saꞌa ntiꞌi ña. Cha saa ña kua tono koo ña ku ña kacho nku saꞌa stonchu ko, mee stonchu ko ra saꞌa ntiꞌi ya ña. Saa ña kua mituꞌun mee ya sai. Cha na kutuni ino kua tono ña, stakoo ya in, ntsaki ya in kua, nixi tsiniñu sa. Te tono tuꞌun ña ni kaꞌan cha Juan Bautista ka nu kue nivi ra na ntachaꞌvi ini na, na kuanducha na. Cha nchi ku tuku ña ntsika cha Juan Bautista ta skuanducha ra na, na kacho ña kua tsini kutuni nto. Cha Juan Bautista ra ni kaꞌan ra ña na ntachaꞌvi so ni ini na ra na keta na nu chikuii ra. Kuanducha ku ña keta ko nu chikuii su ña. Taku su kua koso na xoo chikuii tono su ña kua kuanducha. Kuanducha tono ña saan ku saꞌa lu mee ko, saan ku saꞌa ko, saan kaꞌan saan, ku saꞌa ko saan ntsaꞌa mee stonchuxi kaꞌan na kacho. Cha te tono ña, na kacho ña, saꞌan chila na kacho ra, bautismo a bautizar na kacho, cha bautizar ra kunia kachia keta nii na titsi chikuii, ña ka kui, ña ka ku tuꞌun kachia kuanducha ka ra keta nii tuku titsi chikuii, ña ka kua kuanducha ka. Cha ña, saa ña kua tono, ncha saa sa na yee kuaꞌa ka ña, tono ña ni ku in ña ku ntakani tono ña, tono hora yo na kacho chi te, tono yee kuaꞌa ka ña ku kivo, kuna nchi kunia kachia ña keta ko titsi chikuii ka, nchi kunia kachia ña ta ntakoo ko nu chikuii, nchi kunia tono yee ña kutu cha nchi kutuꞌva ko na kacho tono yo kancha ntiꞌa nu tuꞌun mee ya, nu tutu ya yo kancha, cha saa ña kua tono ña, saa ña kua ñoo ni kua ntakani xoo lu tono ña hora vichi na kacho tono, ña ku ña ntsanducha Tata Jesús 30 kuia inka ya ra ntsanducha ya, ntsaki mee ya ku stonchu, mee ya ku pa ko, ntsaki ya in kua lu nixi tsiniñu kutaka ta io ña ntaki kua, ntakuna tuꞌun ya ki ku nkantsitsa ko, cha saa kua kuni ntivo ku ko seꞌe ya. Saa ku ña kachi ya ña ntakaku tsaa ko, ku ntakutuꞌva ko tuꞌun tsaa, tono kachi mee tuꞌun ya saa tsiniñu koo ko. Cha na koo ña tatu ma tsaa kutuni ino ña na kacho ra kunkunka in titsi kue ña religión, tono nixi saꞌa kue religión na kacho. Ta nu si yee vichi ntakatsi kue ra nixi kua saꞌa ra na kacho. Cha te kee ncha kue ra tono kaꞌan tuꞌun yo. Kaꞌan kue ra sava ni tuꞌun yo ta kue kaꞌan ntiꞌi kue ra. Cha te tsiniñu kutuni ino ña tono kanchai. Cha tono saꞌa mee stonchuxi ko ra saa tsiniñu kutaka saa ña koo seꞌe ya. Cha kantsitsa ko tuꞌun yo. Cha ñoo ku ña. Ñoo kua ni saꞌa mee ya. Cha ña stakoo tuku ya 12 kue chaa ka. Sta tono ika ra nu ntsanducha ya ka ra ika ra ni saꞌa tuꞌva ya 12 kue chaa yo. Kue chaa yo'o kuu chaa ntsika, ntaa chaa sachuun kue chaa yo'o tono xina mee tata Jesús. Cha ñoo ka kuu kue tono kue kualu ña tsiniñu'u kutaka ta iin ta iin yo. Vari tatu na ma sa'a ña kue kancha iin libro ña nuu Biblia ra ntisaa kue na tsini tono ka'vi ña tu'un Sto'o Nchuxi. Cha inka iin libro ña nani Hechos. Cha libro ña kuu Hechos ka ra ika kancha nti'i kue ña ni kuu na kacho. Vari Hechos kuu iin ña ni kuu. Cha ika kancha nuu libro Hechos, ke Hechos nani ña vari ika kancha nti'i ña ni kuu. Nixi sachuun kue chaa satu'va tata Jesús, chaa kacho kuu chaa apóstol. Nixi satu'va Sto'o Nchuxi ra. Cha kue chaa ka ra kue ni sachuun kue chaa tsi nchee mee ra. Kue ni sachuun kue chaa, ni kitsi nchee mee Sto'o Nchuxi sata kue ra, saa sana ni kasa'a kue ra tono kuni mee Sto'o Nchuxi. Cha nuu ñayivi yee vichi ra, nte kua'a kue chaa ntakani yo'o. So tee sachuun kue ra tsa ña, sachuun kue ra tsa ña kakuni kue ra lulu xu'un. Sachuun kue ra ña tsi nchee kue mee ra. Kue inka nchee Sto'o Nchuxi sata kue ra, vari tatu inka nchee Sto'o Nchuxi sata kue ra ra, sa'a ra tono mi ka'an tu'un yo'o. Cha tee kue sa'a kue ra tono mi ka'an tu'un yo'o, vari nchee kue mee ra kasa'a ra, suu nchee Sto'o Nchuxi sa'a ra. Cha tee kue 12 chaa, kue chaa satu'va tata Jesús, chaa ka ra kue ni sachuun kue ra nchee mee kue ra, ni kitsi nchee Sto'o Nchuxi sata kue ra, saa sana ni kasa'a kue ra tono kuni mee Sto'o Nchuxi. Cha ñoo kuu ña ña tsa'a Sto'o Nchuxi tono ntakani lu tsini kii vichi, cha ntisaa nti'i tu kue tono ña kue na kuu kuchaso'o tu'un yo'o, na kacho tono mee ra, ña kachi kua ña vasu iin uvi na na kuntaa ini tu'un yo'o. Cha na chaa ini, na ntantuku na tu'un, na ntantuku na yee tono tatu ña kuni kue ni kuntaa ini ni, cha ntakatu'un kue ni, tono ntakatu'un kue ni tono nuu kuu ña ntakani tu'un yo'o ra kuu chaa kue ni iin ña tu'un ña kuni kue ni ntakatu'un kue ni nuu tsa'a yo'o tono nchii ka kuu ña kuni kue ni, cha mancha nuu tsa'a Sto'o Nchuxi kuntaa ini yu ra na chinchee kue ni, cha tatu nu kumani tuku ra kuu mee ra kue kuu stavi yu, kuu stavi yu, vari ñoo ra tatu na kastavi ta'an ko nuu ñayivi yo'o ra tsa kancha tu'un yo'o ña nchii kuu nuu kua'an tuku ko, tatu na stavi tuku tsa ña kua kuu tuku, cha ta ña kuu chinchee kue ni na chinchee kue ni, cha ta kuu tuku ra ntaa Sto'o Nchuxi tsini tuku, kuu tuku mee ya kunkua'a nchii iin kii sana kuu ntakani tuku tu'un yo'o. Cha ñoo kuu xoo tu'un lu ni kuu ntakani tono ña hora vichi ra ña na kuu kui iin ta'vi va'a, na kui iin ta'vi vii nuu iin ntisaa nti'i tu kue nti'i tsi kue na kunkuchaso'o tu'un yo'o. Mii tu'un ña kuni yu kuu ña na kuni ko ntatsaa nuu Sto'o Nchuxi, koo ko nuu vii ntatu ka, na kaku ninu ko tsi ana lo'o, ña ka kuu ña kuni yu. Ñoo ra koo ka nchii kua kuni yu tono ña ntakani yu. Vari tsa kuntaa ini tu'un yo'o ra tsini ña iin kii ra kuntatsaa yu nuu Sto'o Nchuxi, koo tsi ya va'a, cha kuni yu ntisaa nti'i tu kue ñani yu, kue ku'va, kue xito yu, xixi yu, kue ntisaa kue nivi, kue na tsini ta'an tsi ntisaa kue na kunkuu kuchaso'o tu'un yo'o nuu yo'o ra cha ña mii tu'un ña kuni kua na ntatsaa na, ntatsaa iin kii, vari mee kua ra vatsi nuu nuu ñayivi yo'o, ña vatsi nuu ni ko nuu ñayivi yo'o, tatu va'a va'a na tava ko kua ra ña kuu kii yo'o ra sketa so kii yo'o kua'an tono inka kii inka kii ra ña xoo ka kii kontoo nuu ñayivi yo'o, cha kunkitsaa kii ra too nchee ni ña yee nuu ñayivi yo'o tsi saa so kue nivi kue ntachavi ini na, kue ntakana ini, ka'nu ta'an na, koo ña va'a sa'a na, saa ra naa na, cha na ka ra kua'an na tsatu ka nuu kua'an na, cha tsa ña kua tono ña Sto'o Nchuxi ra kuni ya ña ma ko'on nuu tsatu ka, kuni ya ntatsaa ko nuu ya koo, kachi tu'un yo'o, ntakani tu'un yo'o, sava'a ya iin nuu koo ko, nuu vii ntatu kua nuu sava'a ya, ntatsaa ko tsi ya kachi tu'un yo'o ra ñoo ni kuu iin ña kuntaa ini yu ra tsa ña kua ntii ntakani tu'un yo'o ra vitu ka mee ya na kua'a ka iin tiempo lu chinu ra cha kuu ntakuntu'u tuku ko ra ntakani tuku ko xoo lu inka tuku tu'un yo'o, tee mee Sto'o lu kuu ya na kua'a. Ñoo ni kuu xoo lu tu'un ntakani nuu ntsantucha tata Jesús, cha nuu va'a ntsantucha, nchii tsa ntsantucha, ntsantucha tsa stakoo ya iin ña tsiniñu'u kutaka mee ko ntsantucha ya, ko suu kue kuu ya chaa kuachi. Koo ña ntachavi ini ya, ntsaki so ya nixi tsiniñu'u kutaka. Cha tee ña nuu na kuntaka ino kavi ka. Cha mee ko ra ña koo ini vii ra tsiniñu'u ntachavi ino, vari nivi kuachi ko, koo ña va'a sa'a nuu Sto'o Nchuxi ra. Tsa ña ko tsiniñu'u kuantucha ko. Cha ña ñoo kuu lu tu'un ntakani vichi. Cha Sto'o Nchuxi koo tsi kue ni. Mee tata Jesús kuu ya koo tsi kue ni mee. Ña mee ya na kuanchee, mee ya na kuncha kue ni, tono ncha nchii ka ntoyo kue ni, ncha nchii ka sachuun kue ni, ncha nchii ka ni ra Sto'o Nchuxi na chincha chitu kue ni tsi se'e kue ni tsi nti'i ni chuun sa'a kue ni. Ñoo ni kuu iin ña tsika yu nuu ya, cha ñoo ni kuu iin ña tsa'a ya kuu ntakani ra ni kusii ini yu tono ña ntakani xoo tu'un ya vichi. Cha mee tata Jesús koo tsi ni, cha na ka'an tuku inka kii. Tatsa'vi ni, ntisaa nti'i tu kue ni.